Suma jayp'u jilata, kawkit purinta? Nä akiya ciudad taypit purinta, aka población Sañaki uka. Kunjamas aka tantachawiru, aka tardina. Kunanaks parlasiñani uka, kunanaks sum apsuñani, aka tantachawi purin uka. Ukataki. Ya, kawki markat purinta? Naya Kakina marka. Ukat kunjakis Kakina marka, kunjakis? Oh, Kakina marka mä qhirwa ukham uñt'ataw, qhirwa, wali. Walikiti? Kunjams uthast uka markamana? Wali k'uchiki uthaskast. K'uchiki. Ajá. Janit uka qhispiyanaka, lunthatanaka, uka jararankunaka mantanki markamaru? Mantankiya. Uka después tuway. Janit ukanaka llakisiytamxa? Janiw. Jampatman. Janiw. Este tiempo es jampatman. Uywanakama chullchuntiti, janicha? Uh, wali. Uthiti uka manq'añ uywanaka? Uthiya, wal, wal, wal. Ch'ithiqaña, uka juqhunaka kunjakirakisti? Ch'uxñaki. Ch'uxñakiti? Kuna qawraq qallunakas, kuna allpach qallunakas, sumaki, hasta anatkatkixa. Chawllanaka utharakiti? Janiw utkiti. Janit utki? Kunat jan utki alli chawllanaka? Dijo, tukusitaw, dijo, chhaqhata. Chhaqhata. Khitis uk manq'aristi? Uka puririnaka. Khitis uka puririnaka? Jan uñt'at jaqinaka. Uraqimarut manti? Jani, uka markpacharu, markpachar. Uka Paqin jawira ukaru. Kun uñirisaristi? Kun uñapsin, no sé, puriki jan uñt'at jaqinaka. Ukatarak uraqim aparayasiskata. Janiw, janiw. Wali thurunchasiñama jumanxa. Ukhamay, jumas yanapt'a tatay. Naya yanapt'askamawa. Ya. Ukhamaniw jilata. Ukhamaniw. Umanakat wali arxatasiñawa, wali sayt'asiñawa. Arxatasiñawa, wali, wali arxatasiñawa. Jiwasa nayra kunjamas uthisiritan ukhama arxatasiñama jumanxa. Ukhama. Walit jilata? Waliki. Jikisiñkama, aka suma jayp'ukipana. Suma jayp'ukipana jilata. Suma k'uthasiñani. Ukhama.